Vai, sindaco! Quella! Uè! Spettacolo! Eh? Oi! Pump track, eh? Qui rientri nella 5, no? No? Ciao, dici? Vai, vai! Ci vuole gli occhiali da sole. Eccoci. Eccoci! Davvero? Vacca boia. È lungo comunque, eh? Esatto.